Ashpayman. Ózlerińiz ǵo velosiped áperemen, áperemen deysiz, ulıwma ápermeysiz. Novıy godta áperemen dedińiz, qar babaǵa xat jaz dedińiz. Sonda da paydası joq, ótirik bári. Ápermeysizler. Áy, bu ne shawqım bul? Áy, sen mına balań mına shawqım shıǵarıp atır, velosiped ápermediń, Ayaz ata kelmedi deydi. Ana qońsını shaqırıp jibere ǵoysana, kele ǵoysın Ayaz ata bolıp. O, áne kiyatır qar baba, áne. Asad! Qar baba? Qar baba? Qar baba, qar baba. Qáne, qáne qar baba? Áy, joqarıǵa emes, tómenge qarashı, bizlerdiń qar baba tómennen keledi ǵo. Qar baba? Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Kúnniń ıssısında sizler hám qar baba shaqırıp. O, qar baba! Hey, balam, men seni kóriw ushın alıs-alıs jaqlardan, tawlı-tawlı jerlerden kiyiklerimdi oyat. Qoya ǵoyshı, qar baba, jańa velosipedpen keldińiz ǵo. Kórip qoydıń ba? Olay bolsa seniń jazǵan xatlarıńdı oqıp shıqtım. Velosiped dep jazıpsań, mine saǵan. Jáne telefon depseń, mine telefon. Hám de mashın depseń ǵo, má saǵan Malibu 2. Bular qurı suw ǵo? Ay, bul qurı suw emes, bul ózimizdiń ónim Shaxsuw dep aytıladı. Bul jerde akciya bar. Akciya qaǵazın qırshıysań, 5580 nomerine kodın jiberseń, sen aytqan televizor bar ma, telefon bar ma, kerek deseń Malibu 2 de utıp alasań. Há, sonday ma? Al endi Ayaz ataǵa taqmaǵıńdı aytıp bere ǵo, balam. Netbay aǵa? Taqmay qoy. Qoy, qoy, taqmaǵıńdı aytpay qoy, kete bereyin. Al, suwıt jiberip, ne qıla bereyin, sawǵalardı utıp al. Netbay aǵa. Jalǵası keyin. Two trailer park